On pe pinasahat ma tu hamu hasuhuton. Dos ma rohamu. Parjolo ma jo tubu do tapasahat i. Amang boru nami. Jadi di hita na suhut. Wah, sada apa ita? Gabe ma jala horas. Parjolo ma tadok mauliate tu Tuhanta pardenggan basa di denggan basana asi ni rohana di hita. Tung tangkas do tapangkilalahon di parpunguanta di borngin on, di na marria raja hita. Mardame sonang do hita. Nunga simpul jala renta tarangrangi saluhutna. Anggiat ma dipatulus jala dipasaut Tuhanta angka na tasangkapi di borngin on. Mangkorhon las ni roha ma di hita on. Mambahen sangap ma di goar ni Tuhanta angka na tasangkapi, amang raja inang soripada. Amang raja inang soripada. Parjolo sahali dohonon nami do mauliate. Di siala haroromu dohot di haradeon ni rohamuna, di gokhon di joujou nami, di na marria raja hita di borngin on. Di hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna. Anggiat ma tutu dipasaut Tuhanta ma i. Dioloi ma saluhut angka pangidoanta i. Anggiat di ulaon parsaurmatuaon ni dainang na taholongi on. Boi mardalan denggan ulaon i tu ulaonta marsogot. Suang songon i ma di hami saluhutna, i ma keluarga besar Pakpahan, tarlumobi ma di pomparan ni dainang on. Dilehon Tuhanta ma hasadaon ni roha, asa boi sada hami na mangulahon ulaon i marsogot. Di angka hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna di hamu raja ni dongan sahuta nami, STM Sahata. Mauliate godang ma hupasahat hami amang raja inang soripada. Songon i ma nang di raja i, di hulahula nami raja i Siregar. Suang songon i ma di tulang nami raja i Sitinjak, bona tulang raja i Sitinjak, bona ni ari raja i Sitinjak, tulang rorobot raja i Situmorang. Hulahula na marhahamaranggi raja i Pasaribu. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sitinjak. Hulahula na marhahamaranggi raja i Sitinjak. Suang songon i ma nang di hulahula naposo, raja i Siregar, dohot di raja i Simanungkalit, dohot di raja i Simamora, dohot di raja i Tambunan, dohot di raja i Hasibuan. Amang raja inang soripada. Songon hata pangampuon do dohonon nami raja nami, songon hata ni situatua dohonon nami. Naung 17 ma jumadi 18. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna, huampu hami ma hot martonga ni jabu. Ima tutu. Asa turtu ma inna duhur, tiotio ma inna lote. Hata na uli, hata na denggan, hata pasupasu naung pinasahatmuna, sai unang ma muba, sai unang ma mose. Ima tutu. Asa sahatsahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Hata na uli, hata na denggan naung pinasahatmuna, nunga simpul be dipasahat hamu, sai asi ma roha ni Tuhanta. Ganjang ma umurta saluhutna, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Jadi amang raja inang soripada, ala adong do dipatupa bona hasuhuton marhite boru nami. Songon indahan pandungodungoi, asa unang jolo mulak hita, jolo rap ma jo hita mamparsaulihon sipanganon na pinarade ni bona ni suhutta. On pe di hamu boru nami, baen hamu ma tangiang laho marsipanganon. Hundul ma hita di hita na mardongan tubu.